Masanil ay kayti', ay heb' mulnajil, ay masanil tzet chi yoche. Tzet yuj xan cha ok yin ha nab'al tol chach toji, tzet wal más yoche ha k'ul? Bueno, ayin k'am tzet wal watx' walon, mayal waq' ha tx'otx', pero ta tol xa txoneloq, pues yin wal ha k'ul chi tita. Tinani' et a b'a, ayin k'am tzet chi wala', chi je' chach toj, mijo. A luchar ha vida b'aytal chi cha ha k'ul b'ay chi mulnajoq. Cha. Voy a probar. A ka tu'? A ka tu'? K'al mozo yok jun ti'. Jun wet ti', cha. Cha, mi mer, cha. Mi mer, cha. Chik, Sebas, kayti'. Tzet yetal hoq heyuk'ej? Ay cerveza, ay vino. Yet kaneb' cerveza yet xochalix. Y le conozco vino. Nix, mam, yuj wal Dios, max hewil lowi. A tinani' ax toj wilon komulnajil tu'. Ax xin, mijo. Tol max ok ora. Ojel kowakax, xal kokalnel, masanil. Bueno. Ela b'a. Yune', kal kaloj, li la wala, asan xanej ach. Li la wala. Yexin, ti wal mayal toj naq tu' mulnajil, pero xin, ayin ti' chin kusi, mero wal chin kusi jun wune' mayal toj tu', ayin ti' kaw wal ayin ek' yin kusk'ulal. Txekel tzet mi wal chi yun tinani', b'ay mi wal ay ek'oq, kaw wal chin kusi, ila b'i, junxanej k'otan naq max kan jetoq. K'am ha pena. Es que miman tumin naq max haq'a'. K'am ha pena. Seguro yet max apni naq b'aytu', max yaq' naq snegocio, ay, watx' yayji naq, kay wal chi waq' sentido naq, watx' yayji naq, mata k'am chach kus yuj naq. Ay jun k'ual hoq jil pax yin naq, pero por el momento chin na' yin ti' watx' k'ul naq.